प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष दीपक बैज ह किहिन कि भाजपा के पास अब कोनो मुद्दा नइ रह गे हे, आरक्षण के खिलाफ होए के लगाइन आरोप। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष दीपक बैज के कहना हे कि भारतीय जनता पार्टी के पास ए दरी के चुनाव में कोई बड़े राष्ट्रीय मुद्दा नइ हे, एकर सेती लगातार केवल कांग्रेस के आलोचना करके ही ओहा अपन चुनाव प्रचार करत हे। दीपक बैज के कहना रहिसे कि आरक्षण के मामला में भाजपा के नेता मन पहले जोन बयान दे चुके हें, अब ओकर से उल्टा बात करत हें, जबकि सच्चाई ये हे कि भाजपा कभी भी आरक्षण के पक्ष में नइ रहिसे। दीपक बैज के कहना रहिसे कि कांग्रेस के न्याय पत्र के बारे में जनता में अच्छा विश्वास और उत्साह देखे बर मिलत हे, काबर कि महिला मन साल में 1 लाख रुपए पाए बर लगातार अभी से ही फार्म भरत हे। भारतीय जनता पार्टी के पास इस समय छत्तीसगढ़ नहीं, पूरे देश में इनके लिए कोई मुद्दा नहीं है। खासकर छत्तीसगढ़ के लिए तो भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री और तमाम मंत्रियों के पास कोई मुद्दा नहीं है। देश के मुद्दा और जनता के मुद्दों को लेकर ये लोग जनता के बीच में बोल भी नहीं पा रहे, टच भी नहीं कर पा रहे। दूसरी चीज, छत्तीसगढ़ की इस 4 महीने की सरकार ने पूरी तरह से छत्तीसगढ़ को बर्बाद कर दिया, छत्तीसगढ़ को छलने का काम किया। तो जनता के बीच में जाने के लिए इनके पास कोई भी मुद्दा नहीं है। सिर्फ जनता के बीच में कांग्रेस की बुराई इनको नजर आई है, लेकिन इस समय छत्तीसगढ़ की जनता समझ चुकी है और कांग्रेस देश और छत्तीसगढ़ के मुद्दों को लेकर चुनाव लड़ रही है। इससे कांग्रेस को जबरदस्त फायदा मिलते दिख रहा है और छत्तीसगढ़ में इस समय कांग्रेस के पक्ष में सभी लोकसभा क्षेत्रों में माहौल भी बना है। राधिका खेड़ा के विवाद के मामला में उनकर कहना रहिसे कि एआईसीसी ला रिपोर्ट भेजे जात हे। सभी पदाधिकारी मन से सीधा चर्चा करे के बाद रिपोर्ट बना के एकर जानकारी कांग्रेस के राष्ट्रीय नेतृत्व ला जल्दी ही दे जाही। देखिए, एआईसीसी ने रिपोर्ट मांगी थी, इसलिए मैंने सभी लोगों से वन टू वन चर्चाएं की और एआईसीसी को रिपोर्ट मैंने। ब्यूरो रिपोर्ट, उतलंघा न्यूज़।